Tabe ngge'e ke dambe to'i la Mpinga nahu tolu ke re, kau mai ngoho loka ke re. De liro ese ra ke re. De hompa de ngena e, kone mada ku doho ku loka ke re. Ira e de dambe to'i e. Pak Haji, o. Oi, Pak Haji. Oi, Pak Haji ke, hoi. Oi, Pak Haji. Ruma e. Nahu ndau, sabara ne ke tio ta Pak Haji ke kapal awa wa'u ke. Ndai ngoho. Kapal awa wa'u ke. Oi, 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 mai, mai. Hai. Apa jan mai ke, mai, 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 mai. Ita Pak Haji, cuma tu grosen pendek ini, hoi. Ede mai, mai, au sendek ai. Ese liro e. Iyo ra. Ngoho, mai ngoho. Ese liro re. Ga bune nggomi ga, mada mai kese ke, mada sero ara, ne ni. De ngena mo wara wa'u na ke. Iyo ta, au rawi na, nggomi ngaha gaji buta ni, Pak Haji. De iyo, kombi ga. Ngoho ulu nggomi re. Doho dengga ja ku lenga ja doho aka, Pak Haji, masa ka ngoho mada kese, ore ake re ni. Ngoho, ngaha gaji buta mpoa ja mai re. Iyo ra, e, dembani ita ke. Ngoho, ngoho. Na made ku kira ke sake ni. De maki ta katoro hoe. Bengke, ake la Mpinga wali Pak Haji cila na ka. La, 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 ariku ma ntika, tabe nggomi. Lampa bune si ke? Bingung nahu saje. Yau. Do, la, do, la, do, la. Eh, udah mana ini? Ma! Oi, Ma! Woi! Taka na, woi! Hah? Wa'u eli pio dah. Eh, gaga eli na. Mendayu-dayu bagaikan angin. Eh, gaga eli na. Na bala tio wa'u na. Oh, ringu pala doho ke. Tutu ar ma ko ka tuta mai do mai nge. Hei. Made ku cambo ba nahu kai rombo tali de. Lumayan, Kim. Ine. Nahu ne'e bawing na weli si. Au eli pio e, gaga eli na mendayu-dayu bagaikan angin. Nahu ke la doho ko. Sajam ra kombi ngena nggomi ra ke ke. Aina mai tala ringu. Ibaratnya ku eli au, au kana bau ne. Ha, au ma? Au? Au kai si? Au? Au kai si? Au? Au kai si? Are, are, are. Wasa me. Wasa sama tu dou de. Au ke. Yo kai wa'a kam jombe nggomi. Oh, melung pa jamba nggomi. Ede pala tong midi weki na ka dei e. Ni lebih habis ya ki. Hei. WC umum ta ka dei, segala lo. Tidak masalah. Eh, nahu nuntu wa'a jombe, au nuntu jamba. Lao ngoho ke cila au di ngoho ke jombe. Ake dei e. WC umum cau si. Tidak masalah. Alamat pala bia au baje, kai ku ha tuta be. Jam 9 ake. Nama to? Mai ni 16 ta. Lampa, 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 lampa to, ngena Pak Haji kali ya. Ada kala di nggomi. Eh, mai ra. Aduh kiri kami tu wekimu. Ini masih apa kau kembang tu weki. Na gaga sana hawo ke. Topo gaga bau ni ke. Astagfirullahaladzim. Udi kan nggomi mone sanda dosi were. Ha, au ma? Iyo sabu ko mone ne ma koko. Gaga eli na. Bangi eli na. Eh, bau di nuntu jokan peo ke. Peo tabe, lu mana ne? Eh, memang peo nggomi e gaga eli na. Tok kai ni ni. Lampa, lampa, lampa. Kenapa tidak? Mabo ati kuningan, kuningan nggomi kan bawa. Jam maki tara lu'u mai. Caru ja pemalu la Mpinga re, ngaha di maki kena kiri kiri kese wali. Ira e de ruma ka made lo rawi-rawi. Saba be nggomi re. Maki, Pak Haji. Ngoho ra, ngoho ra, ndira ke de, ngoho ra. Ngoho ra. Made rawi, rawi aja. Penting kai cou, ngoho ra re. Ndai. Itu dia, itu dia, itu dia. Ndai ni kudu cakaro ka de, mada ku karawi. Eh, Bapak Dele. Biar, Pak Haji, wa'u ra raso ke. Silam, tengah ke, pala ke sepati re. Wih, tengok rumah Pak Haji dong. Coba, coba ke Pak Haji. Bena. Mado aja de. Ya, ya, beda ya. Ya, ini. Oh, udah keras. Memang keras, Pak Haji. Ele aja wali de. Ya, de, ya. Dari jatuh. Ya, de ni. Ya, fati, fati, fati. De wali kam nore. De, de. Lu sih do, de ni. De, sakit de ni. De. Ya, fati kampoi lalo. Ira e, de ita ma cau Pak Haji, sekarang ngoho wara ba lain de. Ya, ele dong, sakit ya, fati kampoi lalo. Ya, pempene ke. Ya, seru. Na, ya, fati ba kelupa we. Eh, de Pak Haji, mana ede si? Ya. Tangan dulu e. Pak Haji lah, ede, yang sakit. Ya, de tahu aja. Midi, midi, midi. De nahu ma ntau, na kau wali ku nahu karawi. De bune ku laon ke? Nenti cila re. Karawi. Iyo, Pak Haji. Karawi, bu. Ita ede bune, fati ndai ne, karawi. Tei contoh ne. Ndede cara ngoho ne. Iyo, mada fati, mada ngau, fati. Ese liro re, ne ra tulas purwali re. Wara wali di rawi ke ni. Eh, kalau ba mano la Mpinga ne ke ni, de karawi ke ni. Karawi ra. Oi. Tipu wara ma mai lalo dou ulu Pa Aji e, ndai mai ulu e. Cau romo mane. Raka si pio we, tasanggapi ndai. Aina mbei Pa Aji lalo dou. Rugi pai. Ore ma Pa Aji lalo dou. Nahu pede ke fu de kanawa, indo batu eda ma doho e. Pero cece maimu de, maimu tuta fuja te, ma mate lan sawi se akhir de. Ai, teka ke eli nai. Teka ka eli poda mane. Ilahi, te nai lan. Nai. Nuntu lo kau si nggomi? Iya, tak bilang. Aduh. Lu mau lo koi? Hari. Ngoho pu loka. Ngoho loka. Oh, iyo. Tok gaga romo eli nggare. Hapi mo kai sanga loka ina mena mate wa'u. Ndede taho romo. Tete kai tasanggapi kasama ada dua. Sekali ya. Ngoho pu loka di nuntumu peo teman hasi. Lah tadi ndak ye? Ngoho loka. Oh, iya kamu. Peo kamu, gaga bang nana. Kalah wali. Lah, nak anu. Hai. Kesen tu deh. Na kalau ngoho kesen-kesen. Suwa tu kita. Au da ka dei sia la. Mau nutup peo. Sia ba nutup peo ni. Sampai di bawah. Ngoho kesen taba ka? Anu membat tu. Tuan tu kita pahu bune. Nde. Saru sado ka Pa Aji. Be, be, be? Aka re. Kombi wawi ya. Nah, wawi au si mai panaka weki Pa Aji. Di ukum pa ya. Kombi bote mengalo kana wa. Iyo kombi ni. De tio coba aja ba ita Pa Aji. Ma ta tio dua e. Irae lampa kese ba ita Pa Aji, mada ma ngoho kompo ya. E mai re na to ade yo, sima ta ka wawi re. Ma ta tio dua. De maju lampa re. Ulu nggomi u. Irae ulu ita ni. Lampa ulu nggomi ma kade nggahi cou. Ah, ulu itu gerutun doro. Lain bote yo. Lain, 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 lain. Wah. Lain aja pas ni, jangan kan lao Pa Aji ngara bote ni. Wah. Ulu ita Pa Aji. Ulu nggomi re. Ayo tunggu lo kamar ita re. Kau kata lo mata kau. Oh, senari tiga pinggiran dong, Pak. Dai, lampa ulu ita Pa Aji. Lampa ulu nggomi re. Lampa ulu ita Pa Aji, me'e da kore. Me'e da kore, lampa ulu ita re. Kini cicil lagi. Me'e da kore. De, ke parabi kai na? De. De. Tabe ta au rawi ita ro dua ke? Dei. Pa Aji ne. Pa Aji. Yang puja mai ya kara wa'u dulu. Iya ni. Ngena mau sakara wa'u e. Nuntu puja mai lo ma mau ngoho loka makana wa'u. Nai, di bau ngoho kaimu loka ke? Dei, ro mpoi loka nahu re. Oi. Nggahi ngoho loka. Nah, de aku ngoho ya. Wa'ura mpoi loka nahu re. De aku ngoho ya. Ngoho pu haju kena ke, haju doro ke. De, de, de. Coba bom nanda keke na ngoho loka nai. De au si ra kau ba ita sangani? De mpoi loka nahu re. Na de kau ba ita ngoho loka o. Ngoho loka re, aina fati loka. Fati hade pa teri dia di kompe ro re, masa saki re. De, de kan kau ba ita ngoho loka. De ta fati ka mada ngoho loka. Pai kau ba ita ngoho tadi, de di fati mada ngoho tadi de. Ha, au ma pili loko nggomi. Midi to'i ba sambe. Akan si di wa'u kai kafona nahu nggomi re. Ede taho ngoa ma guna nani. Wese umu ma kire ye. Eka to meda na. Wa'u sia pili loko. E lambo hade lalo Pa Aji e, manggi maina re, to ba rawi nde ni. Ane tala ri ngom doho e. Ma ta hade mu doho e. Ane kangaha Pa Aji ngom. Kangaha au ngaha, kangaha au. Lama me seliro re. Hi'i weki re, da wa'u kara wa'u maina re. Ha, bune Pa Aji. Mane kau ngaha sa mada doho e. Memang Pa Aji top. Luar biasa ra nggomi. Urung cesep kam kalau mau fikom gak kan solo gadem de. Ciwa ke nggomi mana? Memang Pa Aji ya, penyek dia dan top markotop. Turu cence ro dua re Pa Aji. Ko po maina be ni, ko po re mai lo re. Mati kampoi bali loka ita bali re Pa Aji. Kalo wara Pa Aji, kalo wara Pa Aji tu ma ta hade. Ya kafona fona do kamu ya. Au si nggahi nggomi re? Ha ha ha. Au si nggahi re? Wati Pa Aji. Nggahi kana'e pu. Nggahi kana'e pu. Nggahi kanari. Lao lenga ma kara wa'u maina de, karawi de. Ye, iyo Pa Aji ni. Tep caru doho ne de ni. Kau ja karawi Pa Aji. Ma wa'u ta guna pa dei ita kamu. Kami ke kesam. Ma ta katula. Tutan tula. Ha, lo tule ma. Katula. Oh, lo ha. Le tula. Yai. Kacei la ma kau na mai katula ngaha. Karawi tula nonton ta. Ma ta katula. Jangan di sini tau. Dambe to'i au si re ana kura ngaja lagi ya. Ayo Pa Aji. Kai pula au ngarana re. Semangat. Ya, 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 terus, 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 terus Pa Aji ya.